Sto'o Nchuxi chika va'a ntisaa ntito kue nivi, kue na ño'o na ka'an sa'an ñuu savi. Kivi vichi ra ña kuntakani tuku iin tu'un lu'u, tono kuchaa so'o ko nuu nchi kuu ña ka'an mee tu'un Sto'o Nchuxi ko. Yoo ra manchaka yu ña tono nchi kuu ña kuu ni xina ni tu'un lu'u yo, vari ña kuu ña kue too yo ra kue sa'a tuki ña, tono saa tu'un yo tono ntsini yu nuu va'a. Te tono ña ni kuni yu sa'a iin ña, tatu nchi kueni tsi nchatu tono ña kue tu'un lu'u yo ña kuu taki domingo tsa una i, su hora yo. Cha mani kuu ya'a tu'un yo nuu kaa lu'u yo, vari ntsatsi too yo kueni tsa iya i. Cha ña ni kuu saa kuu ña skaa ña video ka nuu YouTube, tatu nantuku kueni nuu YouTube ra ika inkai. Cha ña mantsa'i tono ña kua ña kue kuntaa ini nuu va'a, tono kacha kua ña nkuu sa'a ña, vari ña yee inka kue ña kua kua'an ntuta'an ña tsa kumi tu'un yo kacha. Cha ña ntaa kua tono yee iin aplicación ña kuu Biblia ña sa'an mee ko. Cha ña tono mee ra ka'an kuu sa'a ña va'a kuu ña ka'an nuu kue ta nuu kaa lu'u yo, takua na kuni na yii kuchaa so'o na ka'an mee ni. Vari ichi yo va'a vi ka'an ni takua na tsai nuu na ka'an ni, cha yee hora sachuun tuku ña, na kacho ni, cha ña kusana kue ña hora ña tsa yee tuku sto'o ña, na kacho, tsa ña kuu ña tono kue tsa'i chi. Cha vichi ra manchaka yu nchi kuu tu'un lu'u yo, cha te tono. Kueni tsi kue na iin chaa so'o ra kunchee ko tsini kivi vichi, na kunchee ko ña nuu libro chaa Mateo, nuu tutu chaa Mateo, ña kuu ña capítulo 5, versículo 27. Ña kuu capítulo 5 ka na kunchee ko, ña kuu kua 27 ka. Na kunchee ko ncha 32. Va'a tono sua na sa'a tuku ni, vari ta ña taki domingo tsa una i ra kua tin tsai kua 2 minuto ni ra, sara ña mantsa'a ka tuki ntsasia. Cha ña vichi ra sua ni na sa'a ña, cha te yoo ra tono ntisaa ntito kueni tsi kue na, na tsini tu'un yo, na kacho. Cha ña va'a vi ña koo ko tu'un yo, va'a vi ña ntatu'un tu'un yo, va'a vi ña kuu nchi ka'an tu'un yo. Cha kue tuku kue ta'an ko, kue na kue tsini tuku tu'un lu'u yo, na kacho ra, Sto'o Nchuxi na kuna xini na, kuna ana na takua saa tu'un yo nuu na. Cha ra na kuntaa ini kue na nchi kuu ña ka'an tu'un Sto'o Nchuxi. Tono tu'un yo ra tu'un Sto'o Nchuxi vi, su tu'un iin chaa vi. Cha ña tsa ña kue na kitsaa ko tono tsini kivi vichi ra na ntakani xoo tu'un lu'u yo ra tsika tuku nuu kueni tsi tono tatu ña yee tiempo kueni ra, nantuku tuku kueni Biblia lu'u ni ra na ka'vi ko ña, ntioo ni na ka'vi a. Cha tatu manchaa nchi ni kuu nuu kuu ka'an tuku lu'u sa'an ko, na kacho, tsa ni kua'a sa'an lo sa'an ntuñu'u tuku, na kacho ra, tatu kuntaa ini kue mee ni, ni xee kuu tuki ra, ta tsa'vi Sto'o Nchuxi tono ñaka kua kuu na, na kuntaa ini ko tu'un yo sa'an ko. Cha ña yoo kua sna'a tata Jesús ña ma kaka na sa'an ko, tono iin tsio ntaa ka'an tu'un yo. Cha nta nuu chaku ña te sa'an vi. Tata Jesús ra sna'a ye ña mankuu kaka koko na, tono sa'an kacho sa'an yo, sa'an ko. Cha kue tu'un ka ra tsa chi kue chaku ka tuki vichi. Cha te tono ña kuu ña nchi kuni tu'un ka kacha, na kacho, na ntakani xoo lu'u nchi kuu ña. Ña tsika koko na kua yee ñasi'i na a yee ii na, sara kua'an na tsika na tsi inka nivi. Tatu chaa kuu ra yee ñasi'i ra, cha kua'an ra tsika ra tsi inka ña'a, ñaka kua tsika koko na, kacho. Cha saa ni kikuu tuku iin ña'a, tatu yee ii a ra kua'an tuki tsika tsi inka chaa, cha saa ni tsika koko tuki. Tono ñaka kuu tu'un ña ni ka'an tata Jesús tsa'a yo. Cha na ka'vo ña tu'un yo, na ka'vo na sa'a ña tono sa'an mee ko. Cha ra ka'vi tuku kueni ña sa'an chila tono. Kachi tu'un yo saa, na kitsa'a ko sivi mee tata Jesús, kachi tu'un ña kuu kua 27 yo, capítulo 5, versículo 27. Kachi tu'un yo saa ña: Ntsini so'o koyu tu'un ña mankuu kaka koko koyu, kachi tata Jesús. Cha ta mee ra kachi yu nuu ntisaa ntito koyu, ña nchee iin ña'a, cha sara ta'an ini koyu ña, cha tsa sa'u kuachi tsi'an. Tu'un yo ra nuu kue yo, kue chaa va tsi tu'un yo. Tono tu'un yo ra nuu kue yo chaa va tsi a kache. Tono ñoo kuu ña ka'an ña tatu na kunchee ko iin na ña'a ra, na kacho, kuka'an ko tsi ana ko ña, tono kuka'an ko ana ko ña, a va'a yee na a nchi ka kuka'an xino ra, ñaka ra tsa kuachi tsa sa'a, kachi tata Jesús. Ña kua ka'an 28 yo. Cha ña kuu 29 yo ra kachi tu'un yo saa: Tatu chi nuu kuu ña ntichi nuu ku tsio kua'a sa'i ña kanakavu nuu kuachi yo, chaa xiti, vari va'a ka kuu ña stivu iin ntichi nuu ku takua mankuu keta niu nuu anchaya, kachi a. Cha ña ku kua 30 ora kacha: Tatu nda sachi ku kuña sa kanakavu nu kuachi, kanchi ra xitu ña. Vari va'a ka kuña stuñu ku in kuaku, su ña keta niu tsi nu anchaya, kachi tu. Kua 31 ora kacha: Sani ntsio tu'un ña tatu nchi in kue nchi kue in cha na ña stako ra ñasi'i ra, cha kunkaka ra in tutu ña kuto a ku stako ra ña. Kua 32 ora kachi ña: Te mee ra kachi yu sua, ndisaa nditu kue cha stako ñasi'i ra, tatu suu tsa'a ña tsika koko ña vi, cha te sa'i ña kanakava na nuu ña kaka koko na. Cha tatu nchi inka na ntaki'in ña ni ntoo ka, cha sani kanakava tuku na titsi ña tsika koko, kachi Tata Jesús. Cha tu na kavi yo sachila, cha stonchu na chinchee yo tono ña kunta ino tu'un yo. Kachi versículo 27 yo sachila: Habéis oído que se dijo: "No cometerás adulterio", pero yo os digo que todo el que mire a una mujer para codiciarla, ya cometió adulterio con ella en su corazón. Y si tu ojo derecho te es ocasión de pecar, arráncalo y échalo de ti, porque te es mejor que se pierda uno de tus miembros y no que todo tu cuerpo sea arrojado al infierno. Y si tu mano derecha te es ocasión de pecar, córtala y échala de ti, porque te es mejor que se pierda uno de tus miembros y no que todo tu cuerpo vaya al infierno. También se dijo: "Cualquiera que repudiere a su mujer, que le dé carta de divorcio". Pero yo os digo que todo el que se divorcia de su mujer, a no ser por causa de infidelidad, la hace cometer adulterio, y cualquiera que se casa con una mujer divorciada, comete adulterio. So ka tu'un yo tono sachila. Cha ñora ta yata, ta tiempo yata ta ncha kua Tata Jesús tu'un yo, nanduku ino ña ntsio in ña'a, ña ku ña tsika ña kuenta koko, cha ntane'e kue na ña. Cha nchaka na ña ni kitsi na nuu mee Tata Jesús. Ta kii ni kuni na kani na yuu ña sa'a kuachi ke, vari san ka'an ley stonchu, san ka'an ley yata ña kancha nuu Antiguo Testamento yo. San ka'an tunka, ña tatu nchi na nandeta nuu kuachi ke ra san tsiniñu, san kuu na chavi na kuachi na. Cha kixa ra ntane'e na ña, cha ña ndututu kue na, cha ni kuni na kani na yuu ña. Cha te ika kua'i ni ka'an mee Tata Jesús: Tatu nchi in na ku na ka'an ña koo kuachi na, cha na skana na xina na kani na yuu, ni kachi ya. Cha ndukatsini tsuntu ni kueni vika. Cha ma ni kani ko yuu ña tsika koko. Vari ni kutuni na sani ku tuku na nivi kuachi. Sanchu ita tiempo yata, che tiempo ña ni kitsi mee Tata Jesús. Cha ñora inka ndui. Vari ta tiempo sara ncha ku'un na tono sa'a na kuachi tsi ñaka ncha sasa na kui kuachi. Cha ñora nuu kue yo kue cha ra inka nduu ñu. Tono ika kai na cho. Vari vichi ra tatu na kunche ko in ña ra na ta ino ña, tono ña ka ku kuachi. Ña ku kuachi, vari tono tavia ana ko ña koto ko ñaka va yi ani xia ka mee ko tsi ana ko, chi ña ra kuachi vi nuu sto Nchuxi. Tono kachi ka, tsani kivo titsi kuachi koko ka tsi ana ko tsi ñaka tatu na ta ino ña, kachi tu. Cha ña ñora kue tono kue nivi kue na ntsini tu'un yo, tono ntsini na ni sakua ika tu'un yo. Cha koo ña vii nuu na. Tono tiempo vichi na kana cho tiempo vichi na kara. Ni santi tu kue ña'a kue na kue sasavi kuñu luu na. Tu'un yo ra tsini ñu ka ña cha nu va'a kuu ña kava nuu iin chaa nchee ra iin ña'a, cha nu va'a kuu ña tavi ña va'a ka ana ra. Vari tiempo yee vichi ra yee kue na ña'a kue na tsini tu'un yo ra stuu na kuñu na. Cha tsa'a ña kuu ña ika nuu kue chaa. Vari tatu na kacho sa'a iin chaa kua ra nixi kunchee ra, kuni ra nixi kaa ña ka, tatu kua ra. Cha tsa'a ña kue kua ra ito nuu va'a nchee ra. Cha tsa'a ña kua tsini ra ra ika tavi ña ana ra. Cha ña ka kuu kuachi, ni kachi Tata Jesús. Ña ka kua tsa sa'a ra kuachi tsi ana ra. Tsa sa'a ra kuachi koko ka tsi ana ra tsi ña'a ka tatu na kunchee ra, na ta'a ini ra ña'a ka, ni kachi Tata Jesús. Tsa'a ña kuu ña ixe ka ka'an tu'un yo. Tsa'a ña kua ika tu'un yo ra ña tatsavi ni ani José, tatsavi ni Sto'o Nchuxi ña chika va'a ni tsi familia ni. Tatsavi ni cha ña tatu nchee ni tu'un yo ra na kunchee ko tu'un yo. Tono ña Sto'o Nchuxi na chinchee yo kuntaa ino kue tu'un yo. Cha tatsavi ni, Sto'o Nchuxi chika va'a ni tsi ña, tsi familia ni, na kacho cha. Ña kui tono sua sua ka ña kuu kuachi yo ra. Ika ndui tono iin nuu kue yo kue chaa ra ika ndui. Cha tsa'a ña kuu ña tono nuu yee kue iin kua kue iin ña nuu ndututu ko, na kacho. Cha kanu vi ña koo tu'un nuu kue na ña'a, na sasavi na kuñu na vari ivi kue va'a ña stuu na kuñu na. Kue va'a ña xoo sama sasavi nuu sata na. Sa'a ña kava nuu kue chaa ra, nchee ra ra tavi ña ana ra. Cha ña ka kuu kuachi nuu kue yo chaa. Cha ndani kuu ña kue na ña'a, kue na ntsini tu'un yo. Cha koo ña vii nuu na. Koo ña vii nuu na vari nchi kutu ndo yee vichi, na kacho. Tono ta tiempo sata ra ndakani tuku tu'un yo so. Tatu vancha luu na ra maa na ni kitsa skuntsitsi ña kue sama kuachi luu na ra kuan kua'nu na tsi kue sama luka. Cha koo ña vii nuu kue na vari sa'a va tsi na cha ncha kuachi na, na kacho. Ña ka kuu ña nda ndu ñayivi yo vichi. Cha tsa'a ña kuu ña kue maa ra tsini ñu ña kue na kutuni ni tu'un yo. Vari nkuu chito tu'un yo. Sata ndi iso na vari na kacho ta na ntsini tu'un yo nchi tsa'a kua tsini ñu ña sasavi na kuñu na. Tsa'a ña nchee kue chaa ra ta'an ini ra ni kuñu na ka. Tsa'a ña ka kuan tsini ñu sasavi kuenta ña mee na. Cha suu tani tono na kacho, sa suu tani tono ña kuenta ña, na kachi to, sa ni kue yo chaa ra sa ni yee ni xikuntsitsi to. Tono yee ni xikuntsitsi to, na kacho, tono ña mee ta tiempo sata ra ntsini yu nchi kuu kuachi. Tono nchee ni xika ñayivi yo, na kacho. Tatu ña kuntsitso iin ña playera tirante, na kacho ra, koo ña vii nuu. Vari ntsino. Chete tono vichi ra ni kuntaa ino ra kua kuntsitso sa. To tsini ñu sasavi ko kuñu ko vari kachi tu'un Sto'o Nchuxi ña tono iki kuñu luu yo kuu ve'e nuu yee Sto'o Nchuxi. Tsa'a ña kuu ña sasavi ko kuñu ko. Tsa'a ña kua kuu ino kuñu ko. Cha ña ño kuu kue tu'un ña ni kachi mee Tata Jesús ta kii ña ntsika nuu ya tsi kue chaa sa tu'va ya. Cha sa ni kuu to tiempo vichi, na kacho, tono tu'un yo ra kutu'va ko tu'un yo tono mee ya sna'a nuu ko, vari chaku ya ra chaku tu'un yo. Cha sna'a ya nuu ko ta iin cha ncha ka'vi ko ra sna'a ya nuu ko. Cha tsa'a ña kua tono ña tsa'a ña kui tsini kuntaa ino tu'un yo. Tsa'a ña kui tsini kuntaa ino tu'un yo ña tono ña kuu ña kuu kuenta kuachi yo, kuachi koko vi tono sa ka'an ña sa'an ko. Cha ña kachi tu'un yo sa ña kuu 29 yo, kua 29 yo ra kachi ña: Tatu nchinuu kuu ña tsio kua'a sa'a ña kanakavu nuu kuachi, tavi ra skanu ña. Vari va'a ka kuu ña stivu iin ña suu ña keta niu nuu anchaya, kachi tu'un yo. Vichi na kacho, na ndaka tu'un ko iin chaa cha kuntaa ini tu'un yo. Tatu tsa'a nuu ra kua sa'a kanakava ra nuu kuachi yo, nchee ra iin nivi ra ta'an ini ra nivi. Cha ika ra ayee in na kunchee ini, cha ra tava na nchinuu na, ra toko ma nkana kava ka na nuu kuachi. Yo ra tsini kunta ini toko ña tatu sua ka'an tu'un yo. Cha ña nta kua koo na kunchee ini tava nchinuu na, choro ña sa'a kua na ntatava ko kua ña ma nkuu ka ntakava nuu ko ra kunchee ko nivi ka, vari tavi kuachi ana ko, sa'a ña kua nkuu ka sa'a ña. Cha kachi tuku kua 29 yo, kachi ña tatu tsio nta'a sachi ku sa'a ña kana kava tuku nuu kuachi, sani ka'nchi ra xitu ña, vari va'a ka kua stivu in nta'u, su ña kee niu anchaya, kachi tu'un. A na kunchee tuku ini ka'ncha na nta'a na? Koo yo kunchee ini ka'ncha nta'u. Ña sa'a kua na ntasachun nta'a xino toko ma nko'on ke'e ko ña kuentu ta'an ke'e ko. Ñaka kuu ña ka'an tu'un yo. Cha ña ka'an ña kuu kua 31 yo, sani ni ntsio tu'un ña tatu nchi in na kuni tono stakoo na ña'a si'i na, cha tsiniu ña tsiniu kua'a na in tutu, to tsiniu ne'e na in tutu ña yee yavi. Cha nuu tutu ka ka'an ña ni stakoo ta'an na, ña kuu carta de divorcio kachi sachila yo. Cha kachi tono nuu ñayivi yo, na kacho, kue na to'o yo tanta'a na nuu civil. Cha nchi ora ni kuu ni kunaa ini tsi ta'an na ra ntsa'a tuku na ni ka'an tuku na, ra ntanu tuku na. Ña ra ika ni ne'e na carta de divorcio, ña tutu ña ka'an ña ntanu na. Saa sana ni nuna nuu na, ra kua'an tuku na tsi inka tuku nivi. Koo si na kuu na ña'a, kuu na chaa. Cha na koo na ka'an tono tsa'a kue yo, kue na ñoo. Na ñoo ra tsa chi koo na chaku tono sani, ña tundo'o yee ko tono tatu kue kantitsa ko tu'un yo. Tono mee ra ña kuu kachi ku ña kukumi ko tono kue tutu ña ka'an ña kuu ko tono ii ina, ña chaa na, ñaka ra yee tuku tono kuu na ñasi'i, kuu na ii na, kacho. Cha na ra yee in tutu ka'an ña kuu tutu ña registro, ña kuu tutu ña nixi kacho tsi tutu ka, ña kuu ña acta matrimonio, tu'un savi, sachila na kacho. Cha ña sa'an ko na kacho ra, tutu ka kuu ña ka'an ña na ka ra tono ni ntanta'a va'a, na kacho. Cha ika in tu ta tsa na ra, xini nta'a na ntsikani na tsa'a nkuu chaa na. Cha tono tiempo yee vichi ra chaa na, cha ika chintu na firma luu na, in tu firma chaa, in tu firma ña'a. Cha ra ni ntsaa yu'u na ña kuu kuntoyo va'a na. Tsa'a ña kuu ña ni kuu va'a tutu ka tsa'a na. Cha vichi tono tiempo ña yee, na kacho ra, tsa chi kuee nti'i na sa'a ña. Kua'a ncho'o na ra yee na tono saa ni yee na, ña kua kacho kuu unión libre. Cha nuva kuni na koo na unión libre, kuni na koo na unión libre ri. A tu nchi ora kuni na ka stakoo ta'an na ra kua'an tuku na tsi inka nivi, ra koo tundo'o vi nuu na. Koo in tutu ka'an ña kuu na na kita'an va'a. Cha koo in tutu kuu va'a tsa'a na, sana stakoo ta'an tuku na. Ñaka kuu ña saa ni ra yee na. Cha ñaka kua ka'an tata Jesús yo, na kuu kue na tono na ntanta'a va'a, na kacho. Solo te tono ncha ka ra ncha tsani nta kita'an va'a na. Cha te tono ni kitsa tata Jesús ka'an ra, ncha tsa'a nu ni kitsa koyo, kachi tatu ntanta'a va'a na, cha sara tsika na tsi inka nivi, tsika koko na, cha kuachi vi. Cha ika ra nta kua'a ka ntuu tuki ri, kachi tatu nchi in yo nche'e in ña'a ra nta'a inu ña, cha tsa sa'u kuachi tsi ana ku ña nche'u ña, ni kuatu ña, kachi tata Jesús. Sa'a ña kuu ña ii ka ntuu tu'un yo, ii ka ntuu tu'un yo. Cha ntisaa nti tu kue yo, kue chaa tsa kutuni tu'un yo. Cha na kakatavi ko nuu Sto Nchux. Nchii ka kua'an, kua'an tienda, kua'an calle, kua'an nchii ka ni kua'an. Cha na kunaa ko tsi xino, na kunaa ko tsi ana ko. Ña nkuu kunchee ko iin nivi ka ra ta'vi ña ana ko, vari kuachi vi. Saa ni kachi mee tata Jesús. Sa'a ña kuu ña ka'an tu'un yo'o. Cha ña kuu kua oko utsi uvi yo'o ra kachi tu'un yo'o saa, te mee ra kachi yu saa: Tatu nchii iin kue yo na stakoo ko yu, na tanu ko yu tsi ñasi'u, tatu tsa'a ña ntsa'an ko yu. Tsa'a ña ntsa'un tsika koko, a tsika koko mee ña'a ka, ntintu tsio ni. Cha ra tsa'a ña ra ni ka stakoo ta'an ko yu. Aja. Cha tatu nchii iin tuku na, iin tuku chaa, na ku'un ra ntaki'in ra ña'a ni ntoo ka, cha saa ni kanakava tuku ra sata kuachi ña koko ka tsi ña'a ka, a tsi chaa ka, kachi tu'un yo'o. Ña kuito nuu tu'un yo'o ra ka'in nuu kue yo, kue chaa. Kuachi kua kunchee ko iin ña'a ra ta'an ino ña. Cha tsa'a ña kuu ña kancha nti kue yo, kancha nti tu'un, tono tu'un Sto'o Nchuxa ka'an, ña tono kuu ko kuu kue na ña'a, kuu kue na chaa. Tsiniñu'u sasa'vi na kuñu na, tsiniñu'u kuncha na xini na, tsiniñu'u kuncha na ana na, ma nta'vi kue ña va'a ka. Tatu na kacho saa, tono yo'o ra ka'in tsa'a kue chaa. Ña ka kuu ña tono kua'a chaa, cha kue chaa ra kuu ka'an tuku ra saa. Tono kue yo kue chaa ra nkuu kuka'an ko a kacho: Mee ra chaa kuu ra, kuu sa'a ni xini kuni yo. Cha kue na ña'a yo'o ra koo ña kuu sa'a na vari ña'a kuu na. Tono kua'a tuku kue chaa ra ka'an kue ra tsi xini ra saa. Cha te saa kua ña tu'un kancha yo'o ra kancha inuu kue ntisaa ntitu kue yo kue chaa. Ña nkuu kaka sa'a ña kuachi ka. Ña nkuu kunchee ko iin ña'a ra ta'an ino ña. Nkuu tu suu ña kavi, nkuu ta'vi ña ana ko. Ño'o kuu xoo tu'un lu ña tono ña ni kavi tono kii vichi. Cha tatsa'vi tata Jesús ña tono ntsaa tuku ña kuu tu'un yo'o lulu ña kaa koo kunta tu'un yo'o, vari tono ña takua tono ña ta kii domingo sava na kii ra ma ni kuu tono ntsasia ña. Cha tsa'a ña kua tono ña ntsini unchi tsa'vi. Cha ña tatsa'vi Sto'o Nchuxa tono vichi ra ni kuu ni kavi xoo tu'un lu yo'o, vasu xoo ra. Kavi kueni ña tono yo'o ra kancha ña kuu ña Mateos capítulo 5, versículo 27 mancha 32. Yo'o kuu nuu kancha tu'un lu yo'o. Cha nantuku kueni ña, kunchee kueni ña. Cha ña vasu ncha xoo lu nu ni kuu ntakani tuku ra xoo ka, cha ini tuku kue meeni ra kuntaa tuku inini. Cha tatu a nchii tuku kueni tsa ni kuntaa inini xika tu'un yo'o ra ña ntoo kuu ña na kuncha ko mee ko. Kuu ko kuu kue chaa, kuu kue na ña'a ra, nintu tsio ni na kuncha tono mee ra kachi kuan, cha kue yo chaa na kuncha nuu lo, ma kunchi cho chika. Na kuncha ana ko ña ma nta'vi ña va'a ka. Na kuncha xini lo ña ma nkivi ña, vari kuachi vi, kachi tata Jesús. Cha saa ni kuu kue na ña'a lu, na sasa'vi na kuñu na takua ma kanakava kue chaa tsi nuu ra, kunchee ra ra ta'an ini ra. Cha ña kuu vi tono ño'o kuu kue tu'un kancha yo'o ra. Tatsa'vi Sto'o Nchuxa, Sto'o ña. Sto'o Nchuxa chikaa va'a ntisaa kueni, Sto'o Nchuxa chikaa va'a ña. Bueno, mee ra ntsini yu kueni, te tatu ntsini kueni yu'u, na kacho tono ta una ta una kii ka'an yu, ntakani tu'un lu yo'o ra ña tono ña kusii ini yu, kusii ini ntakani tu'un yo'o. Vari tono ntuta'an yu sa'a ña, vari ni kuntaa ini yu. Tatu ña koo ni kuntaa ini yu nchii kuu tu'un yo'o, cha saa ni nkuu ntakani ña, na kacho tono. Cha tatsa'vi Sto'o Nchuxa tsa'a ya kuntaa ini yu xoo lu ra ntakani tuku a, kusii ini yu. Tatu ma ntakani tuku ra, iin kii kuntsai nuu Sto'o Nchuxa ra kuntaka ya cuenta: Chanu va'a ntsinu tu'un yo'o ra ma ntakanu. Cha tsa'a ña kua tono ntakani mancha xoo lu, vasu xoo lu nu kuntaa tu kueni na ntakani to ra. Ña ntsini kueni, ntsinchee kueni, tatsa'vi Sto'o Nchuxa, cha tono tsika ña mani nuu ntisaa ntitu kueni, tatu ka'an kueni ña yee kue nivi lu tsiniñu'u tu'un yo'o, cha na tsai na kuni na nchii kuu ña kuu kuachi, nchii kuu ña kue kuu kuachi, nchii kua tsiniñu'u sa'a, nchii kua va'a sa'a takua ntasa nuu Sto'o Nchuxa, nchii kua ma nkua'a ichi. Vari tatu na kacho iin chaa, cha tsini tu'un Sto'o Nchuxa, cha yee inuu tsiko nuu ra ta una ta una kii, chaso'o ra tu'un Sto'o Nchuxa. Cha ja yee ra tono kaa ña ka'an yo. Cha ña ka kuu kuachi ña ma nkua'a, mee kuachi kua tsasi ichi ntatsaa na nuu Sto'o Nchuxa iin kii. Tsa ña kuu ña tono tsini u kuncha mee ko. Tatu kachi o ña ko se'e Stonchuxi, tatu kachi o ña koo ini vi na kunta ini ra tsini u kuncha xini lo, kuncha ana ko, kuncha sa'a sa na ntatsa koo ko nuu Stonchuxi in kivi, vari kachi ya saan ta kii kunu ya ra ira yee kua nuu vi ntatu ko. Cha kunku ya sava'a ka ya kue nu koo ko cha kuntanchiko ya ntaki ya yo, kachi ya. Nchi kuntanchiko ya, ña kua ncha ntisantu kue na kunta ini ya kuntanchiko Stonchuxi ko. Cha tatu ini yee nuu ñayivi yo ra ma ntanchiko tuku ya ntaki ya yo, na kachi o. Cho ra te ña tsino kuu ña. Kunkitsaa in kii ra ta io, ta io kua nuu, tono ña ña ka kuu ña yee nuu ñayivi yo. Ña kua va tsinu so ni nuu ñayivi yo. Cha tsa ña kua tono tsini ñu kuncha mee ko ri in kii ra kuntanchiko ko nuu Stonchuxi. Mee ya kuu ña nsa'a ña vatsi o nuu ñayivi yo. Nsa'a ya in tachi luu, nsa'a ya in ña kuchaku ko, nsa'a ya in ña ntakani ino, nsa'a ya in ña ntsona ya xino nchi kua tsini ñu ko nuu ñayivi yo. Cha tundo'o kaa kua tatu kuenta ndo ko ña. Cha yee tono kaa ni mee ñayivi yo, na ka'an yo saan tatu ina ra kachi na saan. Cha nuu va kuu sa ña ra tsa chi kua mee so nivi ka saki na. Ta saa saa kue nivi, vari ntsini na nchi kuu ña va tsini u sa'a na. Cha na kukanu ini Stonchuxi tsa na vari ntsini na. Cha te tono kue yo kue na sa kunta ini, cha kue tsini u sa'a ña. Ñoo kuu kue ña kuu kuachi. Kuentu tsa ka vi ña ncha ko'on sa'a ntsitsa ña, kachi tu'un yo sa'a ña. Tsi ña kunchee ko ni ra ta'vi ana ko. Ña kunchee ko ña ra ta'vi ino ña ra ña ka ra sa kuachi vi, kachi tu'un yo. Cha tsa ña kua tono ña ka'nu vi kunta ino kue tu'un lu yo, ka'nu vi cha ña kusii ini yu tono ña kuu ntakani tu'un lu yo cha tsika yu nu kue ni tono ña stucha tu kue ni, stucha. Cho so kue na tono na sachon tono ña ko ñu Stonchuxi. Na kachi o cha na chinchee ta'an to kua na tsa tu'un lu tono ña nuu inka kue ta'an lo vari ña yee na ra tsa kuenta kue ña kuu kuachi koko yo. Cha kua'a ncho'a na yee tundo'o tsa'a tu'un yo. Yee nuu ra chaa tsika koko. A yee nuu kue chaa ra va'a xini ra ña'a tsika koko. Tintu'ni tsi yo vi. Cha tsa ña kua kuu ño kuachi. Cha kuntuñu'u na, kunku'un na anchaya kachi tu'un yo. Ña va'a ka kuu ña tavu ntichi nuu ku tsa na ntuñu'u ntichi nuu ku toka ti'vu kuu tsi Stonchuxi. Su ña kee niu anchaya kachi tu'un. Tatu tondo xee nta'u yo ra ka'ncha tuki. Cha va'a ka kuu ña na ntuñu'u nta'u tsa ra ntivi niu nuu Stonchuxi, kachi tata Jesús. Ña kuu tu cha te tono ye ko na kuna kunchee ini sa ñu. Ña sa kua tatsavi ya ña nsa'a ya tu'un yo. Cha ña ntoo kua na kuna katsi ko tsi xino ña kaa in tu'un yo ni xino tsini yo sa. Na kachi o sa ña, tatu na ka'an nchi kuachi nta kua na kachi o. Xina ka ana ko ta'vi, ntakani ino tsi xino. Santii ra xini yo ra ni kacha va'a. Cha nta'a yo ra kuain kuskuini ña, na ka'an sa kuenta kuina. Nta'vi ni koto ana na ña ka ntakani ini na tsi xini yo, xini yo ra kacha va'a. Nta'a yo ra ntia ra kuain. Cha ña ra kuachi ni. Ña kuu in cho kunta ini toko tu'un yo. Cha ña manche yoo ni na tsiko tu'un yo. Tatsavi Stonchuxi ra Stonchuxi koo tsi ntisantu kue, kue na nu kuntsaa tu'un yo. Cha tatsavi Stonchuxi tsa tono ntisantu kue ntitsi kue na ntsii tsi nchee tuku vichi. Cha mee ra kusii ini yu, kusii ini yu. Tatsavi Stonchuxi tono ña kuu sa ñu, cha tatsavi Stonchuxi tono kusii tuku ini sa tuku ña kuu kaa yo ichi ni kuu tuku ña ya'a tu'un lu yo ra ñoo kua va'a tuku ri. Na kasi tuku ña ra koo tuku te tono kachi ña ntakani ta sa una kii ra inka ii nu YouTube. Tono ika ntantuku kue ni ña tatu nchii kue ni tsa yee tuku tono sa ntakincha kue ni ña tsaa kue ña tono kue ña notificación a nuu kue ni ra kuntsai cha tatu ncha ntakincha kue ni ña, ntantuku tuku kue ni ña tono ña ña cho yachi ka ntanee kue ni ña kua ntantuku kue ni ña tono Mixteco Mixtepec. Sa ntantuku kue ni ña nuu YouTube ra kunteta tono kunteta kue tu'un ntakani ika. Cha ña ka kuu in ña vii ntatu. Cha tata Jesús chika va'a ntisantu kue ni. Sara na ka'an tuku inka chancha. Vi tu Stonchuxi na kua'a tiempo ra sara ntakita'an to ko una kii. Sara na ntakani tuku tono vichi ra in yuku, in yuku lu ni ntakani tu'un yo. Cha ña kuu ntakani ña una kii ra kuu ña nuu ka'an tata Jesús. Ña enseñanza de Jesús sobre el juramento falso. Tono ña ñoo kuu tuku inka tuku tu'un. Cha te una kii na kunchai kua na kitsaa ka'an tuku ñoo ra manchi kuii tuku ra ña kukani tuku video yo ra. Sa kuna kua in takua takua na koo ña. Cha tatsavi Stonchuxi ra tata Jesús koo tsi kue ni, ja na ka'an tuku una kii.